House mâu hŏt geh ma mâu dơi răp neh. Sông bên ai, rồi trời. They cost me over a million, bro. That's a lot. Ơ, tao chọn pâl tụi mày, ntŭk mày đẹp. Yơn tao pâl tụi lưm, tụi mày. Gak chặt tao. May bol ncho tu prênh đa su tu. Eagle Crest. May tu quay tu ăp tu may su pâl. Lol may đang hiu may đang chụp. Prăk hơi quay tu. Quang bri để cái prăk cái thứ số bảy. Cái ăn thật rồi. Để được. Pay hăn rất là kẹt đà, chị chị. Two is no, supposed to be 7 hour or something. We're gonna go there next week. It's being said with the open, bro. There's a lot of small fish. Quanh, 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 quanh. Gâp rngok ma pơh lôk ơ. Gâp lôk chi pô đŏng ơ. Ơ, quay bơ bơ. Bơ chop ơ, đah, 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 quay. Chop ơ, bơ. Chop lah. Rênh ơ, chop ơ. Quay, quay. Bridge access area. Păng nâng sŭ. Nâng yôk. Sŭ hŏt dap bĭt. May binh rua mi ndơm rua binh tik răng ănak mi ndơm. Ntŭk he pâl rlưn, ntŭk sa, ntŭk i dăp, ntŭk parking. Tay quên rồi sao? Tao nói đi. Ơ, cho anh đi rồi. Ơ, trên ta đang đội đó hả? Không, tôi can sao? Tôi bar can thì nè. Ơ, con mà bịt đèn, bịt cơ. So far away. What the fuck, right? I drove a truck, right? My uncle truck. I parked far away. These assholes decided to park right next to me. When I used to have the Corvette, I would park Dơn tô way phak in the kênh video building. Quen nhá. Would always just park next to me. Ơm nó là mẹ ta sao? Dơn tô video. Tô American na. Karam hôm ô tinya. Qua hai nên hả? Qua hai. Ơm chah ene. Ơm prăp tơ ơm bơh kơ ghê. Tơ ueh ntŭk phak pâl. Ôi, sŭ dak kuŏng sŭ meh. Meh, yut ueh nar i sŭ. Dô hŏm dukan tŏ dô. Hên, tai nar dô. Kon dê leo. Dô ueh pâl ơm rơ ôi. Pâl ta dak sŭ sŭ meh. Chao duk meh na meh. Yu duk meh dah ncho. Ini sa am ya, ma ko mai. What's up, bro?